Takaron dewêka namedar a Sîweregî ya. Hem cayê ci hem manzaraya ci, her çiyê Takaranî cîya cîya weş ê. Na dewa ke mîyanê tarîxê hezaran serran de ronîyaya, ma kena meymanê xo. Temaşeger û goşdarê ma yê ercîyaye, bi programê Ware merheba şima re. Ma ewro ameyê dewa Takaron. Takaron dewêka qezaya Riha Sîweregî ya û dewêka weş a û awî ya. Tîya de na dewe de debar bi masîyan û bi wêkerdişê heywanan beno û Awbendê Atatürkî tîya ra ravêreno û wayîrê tarîxêko kan o ma eşkenê vajî. Ma go Takaron de cuyayîşê dewe û tarîxê na dewe ser bi dewijan re qisê bikî. Ma nika programê xo dest pê kenê, biewnên ma pîya temaşe bikî. Xalo, ma eşkên to bişinasnî, nameyê to? Ez Kazîm a. Çimanê ma ser o. Takoran dewêka weş a, ma rayê xo vist tîya û ma nika mîyanê dew de gêrenê. Ma waşt binê hal û ehwalê şima pers bikî. Şima se kenê tîya Takoran de, dewijî se kenê, senî debara xo kenê? Yaw dewijî ezelden berî wextê kalikandê ma ra, pêrandê ma ya, ma arazîya uğraşmiş benê, heywancılığeya uğraşmiş benê. Gerçi heywancılığeya ma zî kişta nika dewlet zaten. Mesela ma warî kenê, ma nêşenê yêm biherînê, yêm vayo, simer vayo. Heywanê ma zî goşt kîlo timo roneno hetê cêrê, ma çi çi kenê, ma zirar kenê. Ma sebze karenê, sebze de ma zirar kenê. Meywe ma karenê, ma tey zirar kenê. Yanî gubre vayo, çî vayo, yanî wextê ma vajê kalikandê ma ra, pêrandê ma ra heta ma, ma nê karî kenê. Başqa çixarê ma çin o yanî. Başqa ma nêşenê şirê cayê. A winî yo îşte, karê ma o yo, zewmbî çî çin yo. Serre de 12 aşm ti tîya de manenî ney? Evet, ez tîya de manena, ser 12 mengî tîya de. Cayê nêşena şira. Pekî tîya de mesela awî ya ena dew, awîbîyayîşê na dewe mesela tesîrêko senî şima r keno? Ma vaj şima awe de se kenî? Ez îna pers bikî. Yanî aw, feydeya awe şima ra çi ya tîya de? Yanî faydeyê aw ma rê normalinde esto. Verî erdê ma, ma aw da belaş a aw dayê. Yanî awa belaş bî, na la ra ameyê, ma pa aw dayê. Ewro zî ma paran ancenê aw danê. Fina xo nêreyneno yanî. Fina ma tey zirar kenê. Yalaniz no ceyran sıkıntısiyê ma esto tim û tim. Yaw ey ra ma tim tersenê. Yanî ke ey ra nêbo se, hiç olmasa na dew eger dîrê sey mesela nifûsê ci esto se, yanî normal xo rê pa îdare keno, ma dewletî rê yük nêbenê. Yalnız dewlet ma rê hêç bî zaman destek nêbena yanî. Ma dewletî rê çiyê nêwazenê, ma dewletî rê vanê ma rê elektrîk dê, ma rê yardimcî bê. Yanî ey rê ma rê yardimcî bê, tîya 400-500 nifûs na dew do, mesela ma kendi kendine ma xo îdare kenê xo rê, ma çiyê nêwazenê. Ey rê zî ma rê destek nêbenê. Ma heywan warî kenê, mi va ya, heywan de ma rê zî destek nêbenê. Yêmê ma ronê, gubreyê ma ronê, mesela ma rê mazot ercan kerê, gubre ercan kerê, yêm ercan kerê, se normal ma îdareyê xo kenê. Ma qeçanê xo danê wendiş mesela, yaw ma nêşenê, ez nê yaşan ra tepîya, di qeçê min ê wanenê. Jewî wendo oqul qedîna, unîversîte qedîna, o keye de. Mesela boş do. Jewo şino, keynekênda mina şina lîse. Mesela ez nêşena werdê ay nêşena yetiştirmiş kera, xeclixê ay nêşena yetiştirmiş kera. Yaw yanî ma bol zor durum de. Yanî dewlet hêç bî zaman hendayê ma rê destek nêvijaya. Yanî heta ewro hêç nêvijaya yanî. Pekî verî senî bi? Mesela ti vanî ya kalikanê ma ra, ma rê îna mendibî. Wextê kalikanê şima senî bi? Zaten taba nêmend ki kalikandê ma ra. Kalikê ma zî veyşanî bî. Kalikê ma zî feqarey bî. Yanî ê hewna ma ra feqîrêrî bî yanî. Yanî wextê pêrandê ma, kalikandê ma ê daha feqîrî bî. Îna heywanana tîya ra yukê xo, sebzeyê xo bar kerdê. Heywanî, heywanî raw berdê sûke, Soyrege. Ewro hiç olmasın ma fina araca ma yê benê yanî. Wesayît esto, ma wesayîta benê, araca benê. Îna lingana şew tîya ra şand bar kerdê, şew heta şefaqê raw şîyê zor, o heywanê xo, yukêndê xo berdê sûk û wexta mesela dayê qurişî bî. Pêrê ma anlatmiş kerdê ma rê vatê qurişî bî. Pîyê mi 91 de wefat kerd, 81 serre bi. Ti zanê. Vatê ma lingana şinê ma danê çend qurişî, yukê xo anê pa, îşte îdare kenê yaw nêmerdiş o qeder ha yanî. Pekî hetê kulturî de şima xo pawitî mesela, ma vaj hema zî tîya de gedeyê zî dimilî qisey kenî ney? Aya esta yanî kultur û ziwan hema zî ca nêverdîyaya tîyat. Ma eşkenî na vajî? Kulturê xo hêş bî zaman ma vinî nêkerdo, ma nêkenê. Heta qiyam zî ma kulturê xo vinî nêkenê. Yanî ma şirê, ma profesorî bî zî, ewladê ma profesorî bî zî. Kulturê ma tim û tim, dimlîya ma, eynî sîya ma degiş nêkenê, kulturê xo hêş bî zaman nêkenê, misafirperwerlixeya xo ma vinî nêkenê. Ma şirê kotî de Tirkîyeyê se winî yo, ma şirê dîş dewletan zî winî yo. Belê temaşekarê ma yê erjîyaye, dewêka weş Takolan de gêrayîşê ma dewam keno. Nika verê ma de kesêko bîn esto, ma do ê bişinasnî, dima ra zî ma cuyayîşê tîya ser o qisê bikî. Merheba kekê. Merheba. Ma eşkên to bişinasnî? Ez Mehmûd, Mehmûd Köprüdüz, Takora. Çimanê mi ser o. Kekê Mehmûd, senî şino heyat tîya de, şima se kenî? Heyat tîya de senî şino? Heyat o ki xo rê sebze karino, henarî ma estê, bexçey. Heywancılıxey esto, balıkcılıxey esta. Awnî îşte sürmiş beno şino. Şima heme çîyan kenê, nê çîyêk? Çî zî ma kenê. Evet. Yanî ti şîn maseyan zî? E, ma şinê masey zî. Ma şinê erdînîya, henarî estê, bexçey estê. Ê xo ra xalle ma karenê. Heme çî zî ma karenê. Senî emser senî bi, mehsul senî bi emser? Emser bol rind bî. Fiyat baxim de zî rind bî, zewmbî zî rind bî. Yanî hewl bî, rind bî. Ma memnûn î ci ra. Evet. Nika heywanê to estê? Heywanî estê. Büyük baş heywanî estê. Ê şima, dewa şima de hem ê pîl, hem ê girdî estê, hem ê qijî estê, ez vana qey? Hem baş heywan esto, hem zî heywano werdî esto. Ma vanê bizî, mî, ê estê yanî. Pekî ena dew ma vaj, çi wext ra nata tîya ya, şima xo dîyo nîdîyo, kalikanê şima çi wext ra nata ameyê tîya? Kalikê, yanî pîyê pêrdê mi vatê kalikê ma, dewa ma kişta Desmanî estbî. Uja ra warişta baxçeyê ma tîya de bî. Qandê baxçeyan uja ra wariştê tim ameyê nezdi diye ameyê tîya ronawa yanî. Dewêka awî ya ma vaj. Ena senî tesîr kena mesela şima r? Aw erdê ma bin de mendî, ma bê erdê awî mendî. Badê coy ma xo rê ceyrana, dînemo ana, aw anta erdê xo bînî ma kerdê baxçey, henarî. Ma şinê uja îşte. Pekî hamnanan de sebze şima r kêm keno, qîm keno ma? Qîm keno, ma rişenê sûki, ma yê sûki pa warî kenê ya. Ya. Pekî sobîna ti eşkên binê mesela qalê verî zî bikî, mesela verê baraj çinî bi la erdê şima hîna bibî. Verî senî bi tîya? Verî zî eynî sî bî, verî daha weş bî. Her ca de aw çinê bî, bi tim sebzeyê sûki ma temîn kerdin tîya ra. Herûna nê roy pêro baxçeyê ma bî. Baxçeyê bî ma kartê, sebzeyê sûk ma temîn kerdê. Pekî o wext awa şima ça ra ameyêne? Awa ma la ra cor ra ameyê. Wexta tewr belaş bî, newe tewr paralî. O şima rê zaf zehmet o, ez vana qey. Zehmet o, wexta belaş bî diye ma awdayê xo rê ma çimo çîyê nîyasayê, hema ewro ma yê heqê ceyranî danê, daha ma çimo aseno. Pekî heqê aw şima çendêk danê mesela, donimêk de merdim bihesebno? Bağlı taraf o yo, aw o, yanî meng di 30-40 mîlyar ma danê. Tabî ki ma jû keye nîyo, ortaxî estê. Dewe bi temamî ma vaj 30-40. Yanî xo rê 10 keyî bîyê jew dînamoyê ronaw. O hîsaba çar panc dînamoyê ronayê. Ma... Şima heme merdimê jewbînî nê? Heme zî ma merdimê pê. Eynî kalik ra şima yenî, ma îna vaj. Eynî, yanî ti sonî berê ser resenê pê îşte. Belê temaşekar û goşdarê ma yê ercîyaye, mîyanê dewa Takolanî de gêrayîşê ma dewam keno. Nika zî di wakê ma tîya de nan pojenê, nanê tîrê û nanê toq ma vaj. Ma nika înan bişinasnî û binêkiz behsê cuyayîşê înan bikî. Merheba, qewet bo. Xeyr, selamet bo. Çiman ser o. Ma eşkên to bişinasn? Nameyê to? Songül Köprüdüz. Waka mi Songül, senî şina heyat? Heyat sa rind o, ravêreno îşte. Ti nika nanê tîrî ti pojena? E, nanê tîr pojena. Pekî nanê tîrî senî yeno pawtiş? Ti eşkenî ma rê vaj? Ti mîrê ci alawena, îşte ana kena. Sekena tîre. A, tê de ma vaj ana bipojîyo, berê hewa dê de. Erzenê adirî ser o. E, ma dima erzenê tewqer ser. Pekî çend gedeyê to estî? Çar tenê. Ti hem gedeyan de mijul a? Biraz ma vaj şi dana, çimî dana, şit dana, çûn îşte. Şima heywanê şima zî estê? E, heywanê ma zî estê. Ey, ti zaf xebetîna, ma eşkenî na vaj. Ti zaf xebetîna. Nê, ma hend vaj kar, ti hend çin îşte, ti hend. Kar ma rê kêmey yo, kar ma rê hebê gemen bo. Pekî Takolan dewêka senîn a şima gore? Zey dewda Takolan dew çinî ya, ma vaj de denîz o, çi gune îşte îdare o. Zey ma vaj de orte de aw da, mîlet bol yena şina îşte, çi zana. Dewa ci weş a, yanî zey ma vaj de mîlet rê weş a, zek ma yê ki mîyan de hend nîya. Ê zaf mîleta ci hend xebitêna coy ra. He, yanî şima seba ki zaf xebetînî, a coy ra binêk weşî kêm bîya. Zek weş nîya, ma vajin de mîlet rê hend weş nîna îşte. Ey ra ma vajin de mîlet rê hend dorxe nîna. Êk ma vaj mîlet yena gezmax, yena îna rê weş a. Sera 12 mengê xebat. E, sera 12 mengê ma îşte ana no babeta geyr xebitênê. Pekî tu rê zor nîno mesela hem çar gede, hem nan pewtiş, hem kîye, hem heywan? Ma vaj, ti hen çetin nîno îşte, ti zana winî ma vajê ti çetin o, winî zî çinî yo. Însan çend bixebitîyo hend rind o. Yanî xebat esasê tu kêfweş kena, ma îna vaj kena. Ze kêfo dê îşte. Ez zaf spas kena, qewet bo to rê. Ma vaj, ez sobîna yew çîk zî pers kî. Şima nanê tendurî nîvirazenî, ney tîya de? Nê, nanê tendurî xo de îsna esto ke zey ma vaj mîrê ci alawenê, xo de nê tewqan ser virazenê, zey nêkenê. Nanê tendurî. Şima her tim nanê tîrî virazenî? E, ez nanê tîro tim. Qewet bo şima rê. Belê temaşekarê ma yê ercîyaye, ma nika verê dadîyan de yê, ê zî nanê tîrî virazenê. Ma go nanê tezeyê înan zî biwerî, dima ra gêrayîşê xo bidomnî. Awbendê Atatürkî erdanê nê dewijan ser de virazîyayo û dewijan bê erd verdayo. Qîmetnêdayîş zî naya ser o bîyo derdêko bîn o dewijan. Nameyê to çi yo? Efe. Efe, ti senîn î? Baş a. Ti baş î. Efe, ti şinî mekteb? E. Ti şinî sinifa çendin? İki. Di. Pekî to qarne girewt? E. Qarneyê to senî bî? Weş bî. Weş bî? E. Pekî nabên to û mamosteyê to, melimê to senîn o? Melimê mi yo. Çin o? Ez. Ti şermîyenî? E, ti şermîyenî xeber bidî? En çi yo destê to de? Oka, çiçek. Çi ya? Yaya. Yaya. E, ma zazakî vanî se tira? Merhaba tu rê zî. Nameyê tu çi yo? Îbrahîm a. Îbrahîm, ti senîn î? Rind a. Ti rind î. Îbrahîm, ti şinî mekteb? E. Ewro qarne day şima? E. Qarnê tu senî bî? Rind bî. Rind bî? Pekî nabên tu, melimê tu senîn o? Rind o. Rind o. Pekî Îbrahîm, ez to ra sewbîne çik pers kî. En çiçi yo? Şima tira vanî se? Yay o. Yay o? E, baş o. Wa yay bo. Pekî ti? Namê to çi yo? Hesen o. Hesen o, Hesen. Sanki ti şermayenî. Nê. Nêşermayenî. E, destê xo êna fekê xo ra ber. Zowa denga. Hesen, ti çend serre yî? Ez nêzana, ma mi mi rê nêvato. Ma tu tu ra nêvato tu çend serre yî? Nê. Qet. Bê, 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 netabî, netabî. Binek, binek işte. Ma tu çira tu ra nêvano? He? E, çira tu ra nêvana ti çend serre yî? Nêzana ke. To qet nêpersa? Nê. Belê temaşekarê ma yê ercîyaye, mîyanê dewa Takoran de gêrayîşê ma dewam keno. Nika ma hîna merdimêk tîya ra ma tepişt, ma wazên ê de qisê bikî. Xalo, merheba to rê. Merheba. Ma eşkên to bişinasnî? Ez Bilal a Takoran ra. Çimanê mi ser o, kekê Bilal. Xal Bilal, şima senîn î, hal û ehwalê şima senîn o? La, wul ganê şima weş bo. Rind o, la îdare o îşte. Ma ya wina, tîya de wina sürünmüş benê. Çira? Ya dewa, tîya tim sıkıntı yo, ya heywancılığı yo, emin o. Yani ma heyatê ma winasîn o îşte, yani mesela dewa. La dewêka weş a. Ya dewa ma weş a yani, dewa ma rind a weş a da. Yani winî tay geçimê ma hebê zor ya. Şima nêeşkên îdareyê xo pê bikî? La wul tay hend weş nîyo yani. Çirî mesela çi esto? Çira îdareyê şima pê nêbeno? Teng o, topraq teng o. Ya dewa ma se kerê îşte, winasîn o. Mesela ma vajê ya caw teng o, ti nêşenê winî ewladê xo dor xo dirist yani. Mesela ma vajê zey şarî yetişmiş kerê, zey şarî yani ma vajê tunê şarî, tunê heyatê şarî ra, ê şarî başqe o, ê ma başqe o. A winasîn o, a dewa. Yanî ma vajê erd teng bîyayîş, mesela ti vanî ya erd teng o. Çend ser verî cî baraj virazîya tîya de? La wul baraj 93 ra virazîyawo. O wext ra nata erdê şima teng o, ya ma eşkên? Tengê erdê ya. Bo pêro baraj miraj xo ra giroto. A wina îşte durumê ma îşte winasîn o ma. Pekî heywanê şima zî estê? Esto heywan, meywancılığa xo ra yani omidê millet a en girdê ci aw heywancılığa xo ra. Pekî ê to heywanê wirdikê a, ê pîlê? La wele ma hend heywan dîrên tenê golik molikî yani. Ha. Şima îdareyê xo eşkenî pê bikî, pê înan? Ha, çi îdare o işte. O winî îdare o. Îdare o beno rind o, rind o. La hawlo. Nênaz yani her çî ver. Yumşak o a. Yine orta de mendo ma vajî. Orta de ma winî mende ya. Pekî verî senî bi? La verî zî wina ma ze, verî zî qanc sankîn ama verî ma tîya ra çîyê mi. Nê, eynî yo, eynî yo la, eynî yo. Yani xo rê millet, millet şina nê masa, masa şinê a normal eya zî yani jî fayde vînenê yani. Nê barajî ra yani. Ti zî şinî? Nê, wele nêşina. Gedeyê to? La o keye de ma şena, ê zî nêşinê yani. Ma kes ma key ma nêşino yani. Key şima nêşino maseyan? Nê, key ma nêşinê. Baş o. La hawlo işte îdare o. Nika ma se kerê. Tewrêk îdare şima eşkenî bikî? La biram, îdareyî mesela çend çeşîtî estê. Mesela çeşît çi yê? Ya çeşîtî mesela yani çend çeşîtî estê ma yani, yani tam sıfır sınıf nîyo, normal o, îdare o işte. Baş o wext. Ma tu rê teşekkür kenî. Eyvallah. Çimanê mi ser o. Eyvallah. Ez zaf memnun bîya. Eyvallah. Merhaba xalo. Merhaba. Ma eşkên bo to bişinasnî, namê to çi yo? Mehmed o. Namê to Mehmed. Ti senîn î, ti baş î? Ganê to weş bo, sağ ol, teşekkür kena. Ez zî teşekkür kena, ganê to zî weş bo. Ti zî îxtîyarê na dewê, ti çend serre yî ma eşkenî? Nêzdî 70, baş. Nêzdî 70. He. Pekî 70 serrî yo ke ti na dew de ya, ti qet nêşî teber, ney? Yanî gurbetey nêşî, yanî ma şî xeftîyay, ma fina ameyê. Yanî ma îş kerdo, şî gurbetey de îş kerdo. Şima şî gurbete, şima xebetîyay? Alina wina şî ma girweyan yanî, girweyan. Pekî na dewe şima se kenî, şima se kerdên, verî şima se kerdên, nika şima se kenî? Mi to rê anlatmış kerd ya, verî o hesaba ma îdare kerdên, cit kerdên, cit jî bol nêbî, yanî normal cit ma kerdên. Newe motor vijyawo, traktor vijyawo, patoz vijî, patoz ra o qedîya, no qir kewt bi ser, ti zanê. A, damleme esto, yanî su damleme ma awo. Verî ma meşaley antê, ti zanê. Meşaley wina zê ma vajê qenal dan jî karitên çî. A, o zî qedîya, pira qedêno. Torzêna ma kolî kerdê, o zî qedîya, xizar vijyaya. Ti zana. A winî yo, yanî dinya wina o, se kerê dinya. Yanî dinya bedelîna, biwazo nêwazo. Allah bizano da. Pekî, ez tu ra sewbîna pers. Na tepya zî ze ke serrî mi pey de zî berzî, daha do se kera, nêerzî do se kera. Yanî benden geçti daha artık. Erê temaşekarê ma yê ercîyaye, ma mîyanê dewa Takaron ra ameyê binêna corî ser o. Tîya de zî banêk esto û binê dewe ra dûrî ya, la tîya zî Takaron a. Ma vaj, nika weka ma verê ma de ya, ma aye bişinasnî û ma heyatê eynan ser o ma qisey bikî. Merheba wekêm. Merheba. Ma to bişinasnî. Nameyê mi Fatîma, şima xeyr ameyê dewda ma, çiman ser ameyê. Sere çim weş bê, ti senîn a, ti baş a? Allah razî bo, ravêreno wele. Ravêreno. Şima se kenî tîya de? Wele ma se kerê, ma wina tîya dew de çalış benê, erdanê xo kenê, hewa danê ronenê. Ey dewleta ana ma rê 20-30 mîlyon vana ma şima rê mehşî danê. Mehşa zî no girwe nêbeno, heqê ceyranî kerdo vay. Ey ceyran çinê, ma tîya se kerê? Ma çiçî îdarê xo bikerê? Dewa ma ro amo, ro giroto. Gencan de ma rê îş çinî yo. Gencê ma pêro şî sûke, bî rezîlî. Hanî wa bîyarê sûkan fabrîqey virazê, çî virazê. Ma heywançilixey kenê, dewar bîyo vay. Dewar bîyo ercan, êm bîyo vay. Hanî bo vano pîyaz bîyo vay. Hucimê minan keno, fabrîqan keno, hucimê êmî nêkeno, êmî ercan nêkeno. Ma pîyaz se kerê pey, torbey bo ma rê bes o zimistanî. Ma kerî pîyaza girwe nêbeno ke. Şima binê dewe ra dûrî yê. Seba çi şima dewe ra dûrî yê? Sewa çiçî, dewa ma ro amo, ca çinê ma ban virazê. Ma qandê co ameytê erdê xo nîya. Ma qand ban çinê bi. Her kesî dewda ma ra vijêno se şino sûke. Nêşenê dewda ma de ban virazê. Cayê banî çinî yo. Şima mesela tîya de çi kenî mesela? Paşte ma vaj seba mêşî cayê estî, tîya de ez vana qey seba hengûr şima çîyê ma estê? Îşte hukmat yê min kerd, ceyran ke paralî, ma qilana rezê xo, henarê xo qilanay. Ma nêşenê aw de heqê ceyranî bidê. Hema menge ra menge yeno tîya ceyran. Ceyranê ma birneno, vano rew perey. Ma na erdê wişte para kotî ra bîyarê? Hanî wa ceyranî ercan kero feqîr fiqarî rê. No wina beno, no yanlış o. Dewa ma no 10 serrî yo ke vano ma turîstlix kenê. Ka turîstlixê ci? Emser dinyana însan sûk ra ame, jû roy vero can çinê, sersî de milet vero roşo. Ha, dewê şarî kerdê weşî, sûkê şarî kerdê weşî, çi ma rê çîyê nêkeno? Dewa ma kes, gencê ma kes îşîn dest çinî yo. Nika çar panc tena unîversîte dew de wendo, îş dest çinî yo. No hendan serrî o ser o, ha wina feqîr fiqarî keno rezîl. Ya. Pekî verî senî bi? Mesela şima verî se kerdêne tîya de? Nika mesela ma vaj ceyran problem o, verî şima se ke... He. Verî beraş çinê bi. Awa ame labî belaş bî, ma xo rê erdê xo kerdê, awa da. Nika zî kerdo paralî. Bol kerdo, bi nê ser. Awa şima birnaya û şima ser awa de zî heqê awa danê. Danê, to yeno ceyrananê ma birneno. Vano şima de nîyaw de. Qandê coy bo ma erdî pêro kerdê xirabe. Ha no feqîr fiqara çîya min bikero, heme çî kerdo zem. Jû torbey pîyazî se kere, torbey pîyazî ma rê ser torbey şino, ê ma hîrê çar torbey roj êm dane dewarî. Ma şirê kotî ra bîyarê? Dewaro zî nêroşeno, pere nêkeno, çîyê nêbeno, no wina heqaretey keno feqîr fiqarî rê. Wina nêbeno, dewleta yanlış kena. Ma nêwazenê, ma heme rê silamî kenê. Her kes boka weşî bo, silametey ravêro, ma se kerê? Ê ma hendayna, çî çin. Ma tu zaf. Zî amey, Allah razî bo, çiman de ma ser. Şima persê ma ke, ma se kerê. Ma heme rê. Sere çim weş bê. Bimanên weşît. Spas kena. Çiman ser. Ma xo resnenê bano en peyîn ê Takoranî. Peynî de ma benê meymanê Keke Ekremî. O, embaza xo, laj û veyva xo ma kerdî meyman. Keke Ekremî Takoran de xo rê dostîya xoza ser o cuyêka ekolojîk naye ro. Sohbet û zanayîşê ey ma kerd mest. Keke merheba, ma tu bişinasnî? Ez Ekrem, Takoran ra ya. Çimanê mi ser o, keke Ekrem, ti senîn î, ti baş î? Rind o, Allah razî bo. Şima senîn, rehet ê, bak. Wellahî bi mêmandarîya şima ma hîna baş ê, ma hîna vajî. Takaron de seba ke şima ma kerd mêman, ma şima rê zaf spas kenê. Ma wazenê to de binêk cuyayîşê dewe ser o qisey bikî, xora ma şî mîyanê dew de gêrayî, banê to binê dew ra dûr ya. Dûr ya. O dûrbîyayîş çira dûrî yo û mesela ti tîya de se kenê, binêk ma çîyo ke ma to ra fam kerd, binêk goreyê ekolojî ti wazên tîya de zaf çîyan virazî, bi serran o ke ti se kenê, çi wext ra nata ti dew de yê û ti se kenê nika? Wela heta 93 ez sûk de bîya, teber ra bîya, ma mekteb wendî îşte. 93 tepîya zî winî gam waşey ra zek qayîl bîya bîra dew. No dewa zî kalik û pîrikanê ma o. Ez ameya tîya, no fen ewinîya însanê tîyana winî zek erdan ser o, cotkareya ci zek mi va wa zek tirkî vanê ekolojîk, îşte zek organîk, ma ten çar panc sezî organîk henar üretimî ke pîyasa çinê bi dîye yanî. Ma nêterikna ama ma şîrketî teriknay. Ma yê newe fina bê îlaç, ma dest ra çend ame se, bê kîmyasal ma yê vejenê. Sebeb ci ti vajê se, en azından ma yê qapîyê doktora nêcenenê, ma yê pay ra vendenê, însanêk ma danê werdiş, zek o ke roşenê, ê ke erînenê, ê ke dost ê. Yanî sebebê nêweşîya ci zî ma nêbenê. Yanî Tirkîye de çîyo ke vijêno erda ra, kîmyasal tarım ci rê vanê îşte. No glîkoz o, bê mesela sûk de rib roşêno heme ca de. Glîkoz kenê dora mîyan û danê însanan, vanê ma yê rib roşenê, alaqê ci çin o. Ma zî tîya de yanî engûra ke ma vejenê, sebze o ke ma vejenê, dar û berê ma, o ke ma dest kalik û pîrikan verî se kerdo se, ma zî ey kenê, yanî çîn zî îhtîyac çin o. Jû ziblê heywanan o, terzenê ci o yo, yanî zewbî çê lazim nîyo. 25 serre ke ti wazenê ena ser o, ti tîya de bimanî, ma îna vaj. Evet. Eyn 25 serrî dewam kenê, 25 ser, serna zî bikera zî, no bebet ez xayla bikera, dewîş nêkera yanî. Pekî çi, senîn o, eleqe senîn a? Ma îna persêk. Mesela dew de sey tu, zaf kes sey tu nêfikirîyenê. Zafîn seba ke çîyan nêvirazî, yan zî çîyanê neweyan nêvirazî, şînî maseyan mesela. Mase tepşenî, bi no qeyde tîcaret kenî û debara xwu kenî. La tu wazenêk bi çîyanê organîkan ser o, yan zî esasê çînayîşî ser o, tu tîya çi bikî mesela? Pay ser do bivinderî. Çira mesela eleqe nêmujnenî ra? Ya nêmojnayîşê ci mêrdek çîyo ke resneno zî beno sûk roşeno, pere nêkeno de. Sebebê ci ti vajê se, no gubre o, mesela heywancılıkta yem o. Çîyo ke ti erînenê, par tu erîna 20, emser keno 40. Mazoto ke ti erînenê panc û nîm. Ti nêşenî daha cotkare zî rehetêna bikerê. Sebebê ci ti vajê se, însan masraf keno, 20 milyar masraf keno, 15-20 milyar mal roşeno. Emegê ci, keda ci ci rê maneno. Yanî pere zî qezenc nêkeno. Ê wexta ney ra menfeet nêvîno, xebatê xo nêkero, ci ra gelir elde nêkero se, xo dano ya masey tepşeno, ya zî gencanê xo rişeno xurbet. Însanê ke ma vajê, ê ke wendeyê ke şinê, yenê tîya fina nêşenê agerîn erdan ser zî, merdimo ke 20 ser mende nêşeno, yanî ma qeçanê xo nêşenê da zey xo bikere, vajê ney karî bike. Ha, qeçê ma newe jû me het o, bile qaylo tîya ra şiro. Sebebê ci gelir çin o, çîyo ke ti vejenê roşenê qa organîk bo, kîmyasal bo zî xo nêvejeno yanî. No hala zî ma ancax yanî ganê xo ma pede nêverdo. Qandê çiçî, belkî çîyo ke organîk û doğal o ma yê wenê, fayde ci ma rê no esto yanî. Ma qapîyê doktora nêcenenê. Pekî hetêk de zî mesela awbend esta tîya de, awbend esto. Awbend senî tesîrê şima keno? Tesîrê ey, ê xirabî çi yê mesela? Ma aya vaj. Awbend tesîrê ci tîya de verî zimistanê ci wişk ravêrde, cemed ravêrde. Mesela kerm nêviraştê, erdan de nêweşî nêviraştê. No fen nem bîyo bol, ma ci rê vanê bux, mij. Nem bîyo bol, vewro ke mesela cor de qeq damlayên keno bivero, ma hetê yaxir vareno. Cemed zî çin yo. Hewna ma amey menga zimistanê didin zî, ti winê pilpilikî geyren. Qandê çiçî? Yanî no barajo ke, nemo ke, buxo ke vejeno, nêveradano kermo ke, yanî o zerarlîyo ke dar û berî rê, o ci wêno fenê, yanî çê nêbeno ke, zerarê ci ma rê o yo. Tenekê, yanî amnanî beno se germanîya ci tewr de bixo ya vêşî beno, bîyo ze hawayê Adana, Çuxurova, yanî nefes nîno ma ver. Xozaya tîya xerepîyaya, ma eşkenî va. Eynî winî yo, yanî nafê ci belkî dewleta rê, yanî elektrîk rê beno, ama însana rê, heywana rê mi rê ke nafê ci çin yo, çimkî nêweşîyo ke vijêno, o ke ma vajê rind o, ey qedîneno yanî. Tarîxê na dewe ser o zî xwura ma wazên tu di hîna qisê bikî. Ma nika şêrî hetê çirî ser o, çirîk ma behs kerdên. Çiranê şima, ê dewê şima, yanî çirê Tarakonî. Belê temaşegarê ma yê ercîyaye, ez û kek Ekrem ma nika şinî çirê Takoranî ser o. Ê çiran de zî ma go binê naz tarîxê tîya ser o kilm kilm ma xeber bidî û ma uca de programê xo bixefelnî. Ma eşkenê vajî ke Takoran dewêka turîstîk a. Labelê qasê qîmeto ke dîyeno cayanê bînan ro, nêdîyeno Takoranî ro. Temaşekarê ma yê ercîyaye, sek kek Ekremî zî ma ra va, ma go şêrî çirê Takoranî ser o, ma ameyî nika çirê Takoranî ser o. Şima xwu ra vînenê, ena aw, awa awbendê Atatürkî ya û awbendê Atatürkî sera newayan de ameye viraştiş û tîya de ma xwu ra peyê Komagene de yê. Kamera de zî zaf dîmenî ma antî, xwu ra ma go bîyarî ekranê şima ser zî. Nika ma binêk behsê tîya, tarîxê tîya bikî kek Ekremî reyde. Xwu ra ma cuya dewe ser, cuyayîşê dewe ser, ma ey de qisey kerd. Nika zî binê nez ma wazenî tîya ser o binê qal bikî. Kekê xwu ra ma va, yanî tîya de çirêk esta, çirê Takoranî. Binêk ma behs bikî, tîya çi wextan nata îna bîyo, kaf, yanî şikeftî gelekî tîya de û sewbîna zî mendeyê, ma vaj, Komagene xwu ra asîyenê ma ra zaf zaf ê û ma vaj, meymanê tîya zî zaf ê, bi taybetî hamnanan de. Binêk behsê tîya ti eşkenî bikî ma rê? Endo ke ro, yanî bendê Atatürk nêvirazîyabi se, tîya de di tene koprîyê ma estbi. Çoşmê 2000 serra bi. Ê zî Ermenîye ra mendbi. Kilîseyê îne estbî. Ten tîya Pisxûr majêrê sûkên de kaena ê Ermenîye estbî. Aw tepişîya tepîya se, yanî bendê Atatürk virazîya tepîya se, ro herga ke werişte kafî, kilîsey, koprî, sûkê ci aw bin de mendî. O ke ma dest de mendo, newe îşte no çir o, ten kafî roy ser o esto ê yê. Gorê ke no taynay mendo zî însanê yenê tîya geyrenê, xwu rê qayîlê bivînê. Qey hawayê ci temîz o, aw zî esto. Winî ten raya ci zî bî dorxî, însan şeno şiro bîro. No hala winî hayato ci wêno îşte. Pekî hetê xozayî ra mesela merdim wexto ke bifikirîyo, yanî sera newayan de wexto ke tîya ame viraştene, tu kes yan zî ma vaj şima dewijê tîya yî, îtîrazê naya nêeşkayên bikerî mesela? Çîyê winî ti nêşenê, çîyo ke hukmat rono, yasa rono, qanûn rono, ti nêşenê ke ney vindarnê. Qandê çiçî? Bendê ke virazeno, ma vajê jû nîyo, 150 dew, di tene qezayê sûkê Samsat ê bîne aw bin de mendî. Yanî gerrê însana mi rê ke perra nêkeno çîyo quwet qarşî de. Evet. Pekî tarîx tîya şima senî vînenîn? Mesela tamam, meymanê tîya zaf yenê. Şima senî wayîrê nê tarîxî vejîyenî? Mesela ti eşkenî binê qal bikî tarîxê tîya ser o? Jû arkeolog Harran Üniversitesi ra ame îşte, tîya de ten mezelî estbî kafa mîyan de, ê amey winîyay pira. Zek va tarîxê ci Komagena ci û verê ci resnenê. Qandê çiçî ma nê vanê, gorê mezel tîpîyê ci, ciwîyayîşê ne pêro kafan mîyan de bîyo. Yanî hewne banî çinê bîyo, seydwaney kerdê xwu rê, pîya ma ve pê mîyan de, jû seyd kerdo 20 tene werdo. Hewna jû cayo ke ciwîyayî kafê ci ma şinê mîyan jû jû. Tabî ro werişte pîya ma gemîyana xwu şenê uca resnê. Ê kafa mîyan de sadece jû salekî qandêk çîyê bitanê ya zî adir madir olayî bile ma nêvînenê. Yanî însanî cayo ke kaf bîyo se dest û ningana viraşto, 10 metre berzey de, 20 metre berzey de, 30 metre berzey de şîyo mîyan. Yanî teyşan bîyo se xwu verada û cêr aw şimito fina şîyo kafê mîyan. Winî yanî zek dîroke ke vanê Göbekli Tepe, mi rê ke uca ra daha kaenêrî yo. Qandê çiçî ma ney vanê, yanî însano ke kafan de ciwîyawo se, eger hewna heykelî zek cayê ke îbadet tapinmîş bî, ey nêviraşto se, nêk daha kaendîya. Ez aqilê xwu ra ravêrnena. Ma seba to zaf zaf teşekkür kenî. Seba ke to ma çarna, heta tîya zî resna û behsê tîya zî kerd, ma zaf zaf spasdar ê. Ma zî spas kenê çiman de, misal şima xeyr amê. Tim û tim qapîyê ma kerda şima rê. Gelek spas. Bimanên weşî de. Belê temaşegarê ma yê ercîyaye, sek ma kek Ekremî de zî behsê tîya kerde. Xwura binêna zî ma bêrî acêr, çir ek kamera bimojna ra hîrî heb çirî estê, çirêk peynî de, di çirî zî vernî de estê û sewbîna zî ena aw rijîna şina kewena mîyanê awbendê Atatürkî û ma vaj hetêk de raşta zî seranê newayan de keso ke bieşko qetlîamê tarîxî bivindarno, çin bîyo û tîya de qet û qet îtirazê înasî nîbî berz. Labelê nika dewijê Takoranî ma vaj hînî xo musnayî na sewîye, yanî hînî ma eşkenî vajî ke cuyayîşê xo bi no qeyde domnenê. Labelê zanî ke tîya tarîxêk esto, tarîxêk nimte yo û wayîrê no tarîx zî vejênê. Ma eşkenî îna vajî. Nika ma gêrayîşê xo tîya qednenê. Programêko bîn de, programê Ware de ma go bibî mêmanê keyeyanê şima. Dewa Takoranî ra ma ewro bibî mêmanê şima. Nika xatirê şima, bimanên weşî d. Ma nêwaştî Takoran ra biqerefî. La hînî tîya de zî wextê xatirwaştişî yo. Xoza û tarîxî ra ma xatir wazenî.